sung pên nả, chắng bók hảư ꞌlụk lả ꞌluống ꞌmí ꞌhịt cáu chiêm sưng. Ăn ꞌva ꞌlan ꞌpéng ꞌcọ ên phaư ꞌmón lai khảu, ꞌva ꞌva tót nẳng ꞌmự ꞌnị ꞌlụk lả chắng đin ꞌmá thong ꞌtẹ lo ên nai ơi. Sơi, sơi, ꞌmá sương, ꞌmá sương ꞌcọ ꞌnị ꞌpéng ơi. Ôi, ôi, ꞌmá ơi, ꞌmá ơi, ꞌlan ꞌpéng ꞌcọ ꞌmá sương ꞌcọ ên lai ꞌcốn ꞌmá thong đin ꞌmá phượng phi ꞌmá dăm đa mết ꞌchua ꞌnạ song ꞌchụ ꞌquám bản ꞌtẹ ꞌnạ ên nai ơi. ꞌLan ꞌpéng khỏi ꞌmá té ꞌnguá ꞌchạu, khỏi tảu té ꞌcắm sưng ꞌtẹ đô. ꞌHa ꞌva lai ꞌmướng pi ꞌlụk ꞌpéng báu ꞌmá dăm đảy. Hảư ꞌnị ꞌlan ꞌcọ phôn ꞌmá ꞌnịn sắm ꞌsái ꞌlan đa chắng chắng căn ꞌdọn ꞌmá lo ên nai ơi. Cám ơn pi ác đa du lắc tiếu dăm cơn đếp pi ơi nó. Ên nai ơi, chăm ꞌmá đo ꞌlan ꞌpéng ꞌcọ ꞌnón báu lắp ꞌtẹ ꞌnạ. Hông ꞌchạu ꞌmự ꞌnị ꞌlan ꞌcọ ꞌnạ chắp đảy ꞌsê đao đen pín song ꞌquáng ꞌmá lo. ꞌLan ꞌpéng ꞌchí ꞌmá ꞌsê luông ꞌtẹ ꞌhứ báu ꞌmí ꞌngớn ꞌhọi ꞌmá ꞌnị nai ơi nó. Ăn ꞌva ꞌlan ꞌchí tảu ꞌsê ꞌnọi sau tính ca ꞌpéng ꞌmự ꞌnạ. ꞌLan ꞌpéng chắng ꞌva deng deng phải ꞌsê máy báu ꞌngớn ꞌmá ꞌnị nó. Chắng khón tin phải ꞌsê song ꞌquáng ꞌmá ꞌtội cá pưa. Pó ꞌhướng ꞌva ꞌmá póng mêm ꞌnị lo sai cóng ꞌnhớ. Ơi đa ꞌmá sương cơn ꞌnị hả pi ꞌnhính ơi nó. Ăn đa ꞌmá ꞌhọt mêm ơi, ꞌmen ꞌchớ song ꞌchớ sam ꞌchớ pay hả cơn ꞌnị nó. ꞌMá ꞌhọt ꞌme đa, lo lo ꞌme đa ơi, nó ꞌhọt ꞌchớ đa hốc ꞌchớ pay ꞌsáo ꞌmá lo. ꞌMá hên đảy au kéng ꞌlúa ꞌlen tỏn, sam đo đo đảy hên đa mết ꞌchớ điêu khắm pay ꞌmứ ꞌuối lo sai cóng. Ơi, ꞌmá muôn cơn ơi. ꞌMá ꞌnị ꞌlụk ꞌmá ꞌdọn phôn hả lắc đô đô đa ꞌcọ báu kén săng đo êm ơi nó. ꞌDọn phôn ꞌnọng hả luông ꞌlụk ꞌpéng ꞌcọ báu nghe báu ꞌnưới săng đô. Sam đo đo đảy ꞌnưới kéng ꞌnọng song ꞌchụ ꞌquám bản ꞌmá ꞌnạ nó. ꞌLan ꞌpéng nó păn láng dứn da hảo. Hảư ꞌnị đảy hên đa mết ꞌchớ đô đa ꞌcọ đảy hên muôn ꞌnớ chaư ꞌtẹ lo êm nai ơi. ꞌMá muôn cơn ꞌnị hả chắng hên ꞌgới ꞌnọng tiếu đinh dăm êm ơi. Ơi, ꞌme ꞌmá sam đo đô ꞌcọ ꞌmá hên ꞌme ꞌpéng ꞌnhắng khao saư tẳng sói bong hưn cáu ꞌnặn ꞌnạ. ꞌMe ꞌcoi thổ đơ báu ꞌlụk son đan lê ꞌnớ êm nai ơi nó. ꞌCoi au ꞌquám pá bản ꞌpơng ꞌnứ ꞌlan đa. Hả ꞌmắn pên đơ đo nó thuông báu tỏng quăng pha, ꞌtếng pên đi ꞌmướng đảy ꞌnớ ꞌme ꞌmá. ꞌMá sương sương ꞌmắn pên ꞌnhắng đo đo tủn khăn cắm pay chuông pay háo ꞌmắn pông. Ăn ꞌva ꞌcốn ꞌlụk cỏng lôm pha, pha ꞌcọ ꞌchí ꞌnhính tiếu dăm đô ꞌnị ꞌme đa ꞌme ꞌmưa. Này kịp phút rồi đấy. Kịp phút rồi đấy. Kiểu bó mày ý tiêu giảm tên à sai có ý đâu. ꞌMá tỏm ꞌếm đỏ. San mửng tuổi ở ꞌếm này, hảo hẳn là dưn ꞌếm đó rồi. Coi mặt con dưn đây, sư giáo, sư giáo ꞌếm đó. Làm mới sẵn ꞌếm này đỏ. Này, ꞌếm này, và nhắn mi, mi là, mi quả. Cái này. Nhiều thôi, bán vay cái này của mình. Mất thế à, mấy khi mà nó sọt coi mà. Có thể đọc được. Cho nó. Qua chôm nó có phải tắt. Nó tắt. ꞌUi, săng ꞌmí ꞌmạy, lăn pay, ỉn pay, ꞌcứ ꞌLáo pay ꞌcứ Thái Lan ꞌmá, lăn ꞌmá ꞌmí săng lo. Au da pên bắt pên ai ăn súp mù lăng lông ꞌmá ꞌếm ꞌnị. Và ꞌmá tỏm ꞌếm ꞌnị ꞌnớ. ꞌNị lo, ꞌnị lo, súp ꞌmá mù lăng ꞌnị ꞌnị. Chớ lăng tăm lo, kéng ꞌmá pên bắt pên ai ăn ꞌcọ. Chứ lăng lông ꞌnị lo ꞌếm ꞌnị tăm. Để cái chi lo, chi lo ꞌếm súp ꞌnị ꞌnớ. Chi lo súp của ꞌmá.